Biskopa Ottokara. Kajka kara? Wozjewjam sćěhowace. Hdźe ta běrna sedźi? Wšitke hrodźišća maja so po swjedźenju jolki hromadźe połožić. Mamy přemało wěriwych pohanow. Sy ty jen přehusto na rěpu krynył, abo što? Ja tym Chróšćanam njepóńdu. To móžeš zabyć, ty nepl. Haj, haj, ale njesměš zabyć, Chróšćanske maja młodoh zwóńka. Jen wot nas. A pěstowarnju bjez róžkow a byrgomištra. Tej jen wot nas. Naše hrodźišćo žane neple njedamo. A my so dale kumpemo. To móžeš twojom Ottokarej wurychtwać. Nětko zas lósćo. Mó móžemo to tež hinak wukočić, zo wšě k wam přińdu. Njedaj Bóh zbožo. Pón pa je to kusk wusko po was a dyrbimy wašu klětku tež wottorhać. Klětku wottorhać? A pišćele. Pišćele tej? Pišćele tej, te chcedźa wšě na chórje sedźeć. Štóž chce žwać, móže stać. Ho, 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 nic tak hubate. Tak to ničo z twojim Alojs-pomnikom njeńdźe. Čińće wón najprjedy mal wašu cyhu hotow. Wot maće da jen doch schon, dene žwano. Uj, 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 jow pa so jen wari. Abo wšě do Kulowa. Ale kedźbu. Žane hrodźišćo, ale drohe grunty, dróše hač w Sernjanach, město meje steji hodowny štom, nastajnosći strach před konfetikanonu, dwórnišćo bjez ćaha, dlěši puć ke kěrchowej a te najhórše, njedźelu po kemšach žane radworske, ale kulowske piwo. Pytnješ ty něšto? Radwor, radworske, Kulow, kulowske. Na? Něke? Njepraj ničo. Twoja alternatiwa je potajkim suboptimalna. A što nam to dohromady praji? Sekundu. To ta gor njemóže być. Tajke něšto ta gor njedawa. Aju? To ta žana alternatiwa njejo. Ju? Pišćele fuk, radworske fuk, wšo muke fuk. Aj? Da ta nas glajda Wotrowa poswjeć. Prima! Klasse, tam maš znajmjeńša rjane hrodźišćo. Tak ja to Ottokarej wurychtwam. Běrna. Ja? Kulka? Nimale? Nepl! Haj. Nowa generacija je nastupiła, a to je Beno a Metod. Nowa generacija. Tak albo. Okej. Super. Haj.